ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଜୁହାର, ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ। ଆଉ ନୂଆ ଜିନିଷଟେ ଦେଖୁନ୍, ଶୀତ ଦିନ ବର୍ଷା ଅଜବ ଲାଗୁଛି। ଯେତେବେଲେ ସଖାଲୁ ସଖାଲୁ ମତେ ହେନ୍ତା ଲାଗଲା, ଦେଖି ଆସିଲି, ବାପରେ, କେନ୍ତା ବର୍ଷା ହଉଛି ଏଇଟା। ଇହାଦେ ଇଟା 7 ବାଜିଛେ। ମୋର୍ ଶାଢ଼ୀ ଗୁଟେ କାଲି ମୁଇଁ ଟିକେ ଉଦା ଥିଲା ଯେ ନାଇଁ ଓଲିଥାଇ। ଭାଇ ବାବା। ଇଟା ଦେଖୁନ୍ ସଖାଲର୍ ଜଲଖିଆ, ଆଉ ଇଟା ମୁଇଁ ବନଉଛେଁ, ଆଜି ଇଣ୍ଡକ୍ସନ୍ରେ ବନଉଛେଁ, ଗ୍ୟାସ୍ ସରିଯାଇଛେ ଆମର୍ ଉପରଟା। ଆଉ ଇଟା ଇଶାର ଲାଗି ଭରିଦେଲିନ। ଆଉ ଗୋଟେ ସସ୍ ଟିକେ ନ କରିଥିଲି, ଦୁଇ ଛୁଆର୍ ଲାଗି ଖାଲି ଏଇଟା ଖିରି ଟିକେ ବତୁରେଇଥିଲି। ମାମୁଁ ଲାଗି ଦୁଇ ତିନିଟା କରିଦେଲେ ସରିଯିବା। ଏବେ ଦେଖୁନ୍ 9:30 ବାଜିଛେ, ଆଉ ଗଧା ଗୁଧି କରିକିରି ପୂଜା ପୂଜି ସାରଲିନ, ଆଉ ଏବେ ଗରମ ପାଏନ୍ ଟିକେ ପିଉଥିଲି। ଟିକେ ବାକି ରିଫ୍ରେଶ୍ ପକାସି, ଆଉ ଗରମ ପାଏନ୍ ଅଧା ଲିଟର ବାକି ନି ପିଇଲେ ନିକେ ମତେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ସଖାଲୁ ଥରେ ପିଇ ସାରିଲିନ, ଇଟା ଆଉ ଥରେ। ଆଉ ଥଣ୍ଡା ହେଇଗଲାନ, ଗୁଟେ ମୋର୍ ନାକ୍ ଇଟା ବନ୍ଦ ହେଇଯାଇଛେ, ଆଉ ଗୁଟେ ନାକ୍ ଅଛେ, ବେଲେ ଗୁଟେ ନାକ୍ରୁ ମୁଇଁ ନିଶ୍ୱାସ ନଉଛେଁ, ଏତେ ଥଣ୍ଡା ଫେର୍ ହେଇଗଲାନ। ଆଉ ବାହାରେ ତ ବର୍ଷା ହଉଛେ, ନି ଛାଡ଼ବା ତାଲି, ଟିକେ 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 ବର୍ଷା ହଉଛେ ତାଲି। ଆଉ ମାମୁନ୍ ସ୍କୁଲ ଗଲା, ଆଉ ମାମୁନ୍ ବିଜିରେ ସେ ନିକେ ସ୍କୁଲ ତାର୍ ଦିନେ ବି ଏବସେଣ୍ଟ ନାଇଁ। ଆଉ ବର୍ଷା ହଉ, ଶୀତ ହଉ, ଯାହା ବି ହଉ, ସେ ସ୍କୁଲଟା ଯିବାର ସୁନିଶ୍ଚିତ। ବେଲେ ଇହାଦେ ଏତେ ବେଲେ କାଣା ରନ୍ଧା ବଢ଼ା କର୍ମା, 10 ଟିକେ ବାଜୁ ବୋଲଛେ। ଆଉ ହେଥିର୍ ଲାଗି ଏଟା ଭିଡ଼ିଓ ଟିକେ ବି ଇହାଦେ ଏଡ଼ିଟିଂ କରସି, ଆଉ ଭିଡ଼ିଓ ବନାସି ବି, ରିଲ୍ସ ଗୁଟେ ଦୁଇଟା ବି ବନେଇ ଦେସି, ଗରମ ପାଏନ୍ ପିଇଲା ଭିତରେ ଏକା। ବାକି ତ ଟାଇମ୍ ନି ମିଲେନ। ଆଉ ଆଜି ତ କପଡ଼ା କାଚବାର୍ ଚାନ୍ସ ହିଁ ନିନ। ବେଲେ କାଲି ତ କାଚିଥିଲି ବି, ଆଉ ଆଜି ନାଇଁ କାଚେ। ଆଜି କପଡ଼ା କେନେ ସୁଖାମି କପଡ଼ା କାଚଲେ? ତା ଥଣ୍ଡା ଶୀତ କରୁଛେ। ବାକି ଆଜି ଇହାଦେ ନିକେ କାଣା ଖାଇବାର୍ ମନ୍ ଲାଗୁଛେ ଜାନିଛନ୍? ଭୁଜାର ପକଡ଼ି, ଭୁଜାର ପକଡ଼ି ଖାଇବାର୍ ମନ୍ ଲାଗୁଛେ, ବାକି କାଁ କର୍ମା? ଆରେ ବୁଆ। ତ ଚାଲୁନ୍, ମୁଇଁ ଫେର୍ ମୋର୍ କାଲିର୍ ଭିଡ଼ିଓର ଯେନ୍ଟା ବନେଇଥିସି, ଆଜି ଇହାଦେ ଏଡ଼ିଟିଂ କରସି ଆଉ 12 ବଜେ ନାଇଁ, 1:30 ବଜେ ଆଡ଼େ ଛାଡ଼ସି, ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣମାନେ ଦେଖୁଛନ୍। ଆଉ ତାପରେ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା କର୍ମା। ଆଉ ଆଜି ତ ହେଲାନ ସୋମବାର, ସାଧା। କାଲି ଆଉ ଭିଡ଼ିଓ ନି ବନେଇ, ରବିବାର ଦିନେ, ଶନିବାର ଦିନ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିବେ, ସୋମବାର ଦିନେ ଆସ୍ବା। ଆଜି ନିକେ ତିନିଟା ଶାଗ୍ ଅନା ହେଇଥିଲା, ଗୁଟେ ମୂଲା ଶାଗ୍ ଆଉ ଗୁଟେ ହେଟା ଭାଜି ଶାଗ୍ ଆଉ ନିକେ ସୁରସୋ ଶାଗ୍। ବେଲେ ସୁରସୋ ଶାଗ୍ ରାନ୍ଧ୍ଲୁ ଆର୍ ବାକିଟା ନି ରାନ୍ଧିନ। ଆମେ ନି ପାରୁନ ରାନ୍ଧିବା, ଏତେ ଥଣ୍ଡା ଲାଗୁଛେ ଆଜି ଯେ ନିକେ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା କରବାର୍ ଲାଗି ବି ମନ୍ ନି ଲାଗ୍ବାର୍। ଶାଲ୍ ଗୁଟେ ଉଢ଼ି କରି ନିକେ ଇଟା ରନ୍ଧା ବଢ଼ା କରୁଛୁଁ, କେତେ କଷ୍ଟେ ମଷ୍ଟେ କଧରି କଧରି କରି। ଆର୍ 10ଟା ପ୍ରକାର ଶାଗ୍ ଆନ୍ଲେ କିଏ ରାନ୍ଧ୍ବା? ବେଲେ ଇଟା ରଖି ରୁଖା ଦେଲୁ, ଆରୁ ନିକେ ହେ ଗୁଟେ ଶାଗ୍ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା କଲୁ ହେଟା। ଆଉ ଗୁଟେ ଖାଉଥ, ହେନେ କରିଦେମି। ଇଡଲି ବି ଖାଇଦିଅ, ନି ହେଇଥିବା ତାହେଲେ କିଛି ଖରାପ। ଯା। ବରା ଗୁଟେ ଥିଲା। ନିଅ। ଅମୁଲ ମଡ଼ା ତ ଖନ୍। ଆଉ ନିକେ ଏ ତ ହେଟା ନିକେ କୁବିର ହେଟା ଥିଲା, ତାର୍ ଷ୍ଟଫିଂଟା। ତ ପରଟା ବନେଇଦେଲି, କୁବି ପରଟା, ଅମୁଲ ମଡ଼ା ଆଉ ବୁଟ ଡାଲିର ତରକାରୀ, ଆଉ ଝୁନଗା ଦାଏଲ୍, ଆଉ ଶାଗ୍ ରନ୍ଧା ହେଇଥିଲା, ଆଉ ଆଲୁ ତରକାରୀ ରନ୍ଧା ହେଇଥିଲା। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ତାକର୍ ଲାଗି ପରଟା ଦୁଇଟା କରିଦେଲି, ଆଉ ଗୁଟେ ହେଟା ଗୁଲା ଅଛେ ତାଲି, ତ ଆଉ ଗୁଟେ କରିଦେସି। ଆଉ ଟିକେ ବାକିରେ ହେଟା ଷ୍ଟଫିଂ ଅଛେ ବୋଲଛେ, ବେଲେ ହେଟା କରିଦେଇକରି ନିକେ ହେଟା ମୁଇଁ ଏକା ନିଜେ ଖାଏମିନ। ଛୁଆମାନେ ଭାତ୍ ଖାଇଲେନ, ବେଲେ ମାମୁନ୍ ଖାଇଲାନ, ଇଶା ନି ଖାଇଦେଇ। ଆଉ ଇଟା ସନ୍ଧ୍ୟାର ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖୁନ୍। କେନ୍ ଇ ସାଉଣ୍ଡଟା ତ? ଶୀତ ଦିନ ରାତି କିନି, ହେଟା ହେଲା ମେନ୍ କଥା। ଏ ଶୀତ ହଉ କି ବର୍ଷା ହଉ କି ଖରା ହଉ। ଇଟା ଆମେ ନିକେ ମାଘ ମାସୁ ଚତୁର୍ଦ୍ଦଶୀ ଧର୍ମୁ, ଆଉ ଇନେ ଏକା ଯେନେ ବସିଛୁ, ମିଟିଂ ଚାଲିଛେ ଆମର୍। ନାନୀକେ ଏକା ଭିଡ଼ିଓ ବନଉଥିଲି ଯେ ମତେ ଏକା ଭିଡ଼ିଓ ବନଉଛେ ବୋଲଛନ୍। ଆଉ ଇଟା ସବୁ ହେଟା ଯେନ୍ ପୂଜାରୀ ଆଜ୍ଞା ଆସିଛନ୍, କାକା ଆସିଛନ୍, ହେଟା ସେ ହେଟା ପୂଜା କରବେ, ବେଲେ ନିକେ ହେଟା ସବୁ କଥାବାର୍ତ୍ତା ଚାଲିଥିଲା ଆମର୍। ଇହାଦେ ନିକେ 7 ବାଜଲାନ, ଆଉ ଏନ୍ତା ଥଣ୍ଡା ଲାଗୁଛେ ଯେ ନିକେ ଉଠବାକେ ମନ୍ ନାଇଁ ଲାଗବାର୍ ପୁରାପୁରି। କେନ୍ତା କରି ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ଟିକେ ଇହାଦେ କରସୁଁ ଯେ ବୁଆ କିଏ ଜାନେ। ଆଉ ମତେ ଆଜ୍ ଚକେଲ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ବହୁତ ମନ୍ ଲାଗୁଛେ, କାଁ ହେଲା କିଏ ଜାନେ। କାହାର ଘରେ ବିରି ଅଛେ ବେଲେ ପଠେଇ ଦିଅ। ଇହାଦେ ବୁତରାବାର୍ ଲାଗି ଟାଇମ୍ ନାଇନ, ବୁତରା ଅଚାନକ ଏକା ଏନ୍ତା ଲାଗଲା ମତେ। କାଲି ମୋର ଉପାସ ମଙ୍ଗଳବାର ଅଛେ, ଆଉ ଆଜି ନିକେ ମତେ ବିରି ଚାଉଲ ଇହାଦେ କେତେବେଲେ ବୁତରାମି ଆଉ କେତେବେଲେ ବନାମି ଆଉ କେତେବେଲେ ଖାଇମି? ତଥାପି ବି ମୁଇଁ ଛାଡ଼ବାର୍ ଲୋକ୍ ନୁହେସେଁ, ରାତିରେ 11 ବଜେ ବି, ଇହାଦେ ଯାଉଛେଁ ବୁତରାମି, ଗରମ ପାଏନ୍ ଥି ବାଟମି ଆଉ ରାତି ଖାଇମି ହିଁ ଖାଇମି। ଯେନ୍ତା ହେଲେ ବି। ଆଉ ଥଣ୍ଡା ହେଇଗଲାନ ଆଜି ପାଗ ଲାଗି ରେ ବୁଆ। କେତେ କଷ୍ଟେ ଥଣ୍ଡା ଟିକେ ଛାଡ଼ିଥିଲା, ଫେର୍ ଥଣ୍ଡା ହେଇଗଲାନ। ନାକ୍ ନୁକେ ବନ୍ଦ ହେଇଗଲାନ, ଫେର୍ କେ ମେଡ଼ିସିନ୍ ଖାଇବାକେ ପଡ଼ବା। ଖାସି ଟିକେ ଟିକେ ହଉଛେ, ଆଉ ଇ ଯେନ୍ ପାଗ ଲାଗି ଏକା। ଆଜି ବର୍ଷା ହେଇଛେ ଫେର୍ ନା? ବର୍ଷା ହେଇଛେ ଯେ କାଁ ହେଲା? ଥଣ୍ଡା ପାଗ। ରୁଟି ତରକାରୀ ଟିକେ ଘିନି ଆନଲେ ହେତା, ଉଠବାର୍ ଲାଗି ହେନୁ ମନ୍ ନାଇଁ ଲାଗବାର୍। ଏନ୍ତା ଥଣ୍ଡା ଲାଗୁଛେ ଯେ। ମାମୁନ୍ ବିଚାରା ଯାଇଛେ ସ୍କୁଲ, ଆଇଛେ। ସ୍କୁଲ? ସ୍କୁଲ ବୋଲଛେ, ଟିଉସନ୍ ଯାଇଛେ। ମୋର୍ ଛୁଆ ଟିଉସନ୍ ଯାଇଛେ ଶୀତେ, ଆଉ ଇ ଯେ ଶୁଇଛେ। ମୁଇଁ ପଢ଼ିକି ଶୁଇଛେ, ପଢ଼ଲି 1.5 ଘଣ୍ଟା ଏବେ। ଶୁଇ ପଡ଼। ଆଉ ନିକେ ଇହାଦେ ରୁଟି ତ କରବାର୍ ଲାଗି କଦରା ଲାଗଲା ତତେ, ଆଉ ଛତି ହେଟା ନିକେ ରାନ୍ଧମୁ। ଆଉ ଇଟା ମୁଇଁ ପଲେଇ ଆସଲି ଇଟା ରୁଟି ଘିନବାର୍ ଲାଗି। ଆମର୍ ଘର୍ ପାଖେ ଏକା ଅଛେ, ବେଲେ ଶାଢ଼ୀ ବି ଚେଞ୍ଜ କରବାକେ ନି ପଡ଼େ, ଶାଲ୍ ସୁଲା ଗୁଟେ ଉଢ଼ିକରି ନିକେ ଆସିକି ରୁଟି ଘିନିକରି ପଲ ଆରାମସେ। ବେଲେ ନିକେ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ମୁଇଁ ଆସଲି ଇଟା ଭିଡ଼ିଓ ଟିକେ ବନାବାର୍ ଲାଗି। ସମସ୍ତେ ମତେ ବହୁତ ଫୋନ୍ କରୁଛନ୍, ଆଉ ଦିନ ବେଲିଆ କରୁଛନ୍ କି ନି, କେତେ ଟଙ୍କା କାଣା ମିଲୁଛେ ତରକାରୀ ପତର ସବୁ। ବେଲେ ମୁଇଁ ଡିଟେଲର ଭିଡ଼ିଓ ଗୁଟେ ଇଟା ବନେଇଦେଲି। ଆଉ କେନ୍ତା ମସ୍ତ ରୁଟି ହଉଛେ, ଏତେ ଫୁଲି ଫୁଲିକି ରୁଟି ହଉଛେ, ସମାନ ସାଇଜ୍ ପୁରାପୁରି ଆଉ ପୁରା ପତଲା, ମସ୍ତ। ମତେ ତ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ଯାହାକେ ଯେନ୍ତା ଲାଗୁ ନି ଲାଗୁ, ମତେ ବହୁତ ଟେଷ୍ଟି ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଏନେ ଡାଲ୍ ଫ୍ରାଏ ମିଲସି, 20 ଟଙ୍କା ହାଫ୍ ପ୍ଲେଟ୍, ଜଣେ ଆରାମସେ ଖାଇ ପାରବା। ଆଉ ଛୋଲେ ତରକାରୀ ମିଲସି, ଯେନ୍ଟା ଚନା ମସଲା, 30 ଟଙ୍କା ହାଫ୍ ପ୍ଲେଟ୍। ତ ଆଉ ଟିକେ ଭଲସେ ଟିକେ ଇଟା ବିକ୍ରି ହେବା କି ନି ଯେତେବେଲେ, ଆଉ ମିକ୍ସ ଭେଜ୍ ସବୁ ତରକାରୀ ପତର ବି ରଖମି ବୋଲିକରି କହୁଥିଲେ ଭାଇ। ବେଲେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ, ଧନ୍ୟବାଦ ସେ ଭାଇକେ ଯେ ଏନ୍ତା ଜିନିଷଟେ ଆମ ଘର ପାଖେ ଆନିକରି ଦେଲେ ଯେ ନିକେ ଆମକୁ ବହୁତ ସୁବିଧା ହେଇଯାଇଛେ। ମାସେରେ 15 ଦିନ ଆମେ ନିକେ ରୁଟି ଘିନି କରି ଏକା ଖାଉଛୁନ। ଆଉ ଇ ଶୀତ୍ ଦିନେ, ଆଉ ସବୁ ବୁଧବାର ଦିନେ ରୁଟି ଘିନି ଆନସୁଁ, ଆଉ ରାତିରେ ଆରୁ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ନି କରୁନ, ଘର ଦୁଆର କେଚକେଚା ନି କରୁନ, ସକାଲୁ କାମ୍ ଧାମ୍ କରିଦେସୁଁ ଆରୁ। ଆଉ ଏଟା ଦେଖୁନ୍ କେତେ ସମସ୍ତେ, କିଏ ହୋଟେଲ ମାନକୁ ସପ୍ଲାଏ କରୁଛନ୍, ହଷ୍ଟେଲ ମାନକୁ ସପ୍ଲାଏ କରୁଛନ୍। ଆଉ ଲୋକେସନଟା ହେଲା ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ନିକେ ଆମର ଗୁଗୁଲ ପାର୍ଲର ଅଛେ, ଓମେନ୍ସ କଲେଜ ଛକରୁ ସାଗରପଡ଼ା ଯିବା ରାସ୍ତା ଯେନ୍ ମନ୍ଦିର ଅଛେ, ସେନେ ଏକା ଇଟା ଦେଖିପାରବେ ଦୁକାନ, ରୁଟି ଦୁକାନ। ଆଉ ଏଇଟା ସାଗରପଡ଼ା ଯିବା ରାସ୍ତା ମଝି ମନ୍ଦିର ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଏଇଟା ଆମେ ରୁଟି ରୁଟା ଘିନି ଘୁନା କରି ଏଇଟା ଘରକେ ଯାଉଛେ। ଆଉ ତାପରେ ଗଲେ ତରକାରୀ କରମୁ। ଆଉ ମୁଇଁ ଦାଏଲ୍ ଘିନି ନଉଛେ, ଆରୁ ନିକେ ରୁଟି ଘିନି ନଉଛେ। ଆଉ ଏଇଟା ଯାଉଛେ ଘରକେ। ରୁଟି ବନେଇକରି ନାଇଁ, ଘିନିକରି ନଉଛେ। ଶାଢ଼ୀ ବି ଚେଞ୍ଜ କରବାକେ ନି ପଡ଼େ। ଆଉ ଆମର ଗଲିରେ ହିଁ ଅଛି। ତ ବହୁତ ବଡ଼ ସୁବିଧା ହେଇଯାଇଛେ। ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ହେ ଭାଇକେ ଯେ ହେ ଦୁକାନ ଖୋଲିଛନ୍। ଶୀତ୍ ଦିନେ ତ ବହୁତ ବଡ଼ ଉପକାର ରେ ବା। ତ ଦେଖୁନ୍, ରୁଟି ତ ଏଇଟା ଆନି ପକାଲୁନ, ଆରୁ ରୁଟି ହଟକେସ୍ ଭିତରେ ରଖି ବି ଦେଲିନ ଏଇଟା। ଆଉ କେତେ ପୁରା ଜେଡ଼େ ଜେଡ଼େ ବଡ଼ ରୁଟି ଯେ ନି ହଟକେସ୍ ବି ସାନ ପଡ଼ି ଯାଉଛେ। ଆଉ ନାନୀ ଇଆଡ଼େ ରାନ୍ଧୁଛନ୍ ଛତୁ, ଛତୁ ମସଲା ରନ୍ଧା ହଉଛେ, ଦାଏଲ ଅନା ହେଇଛେ, ଆରୁ ରୁଟି, ବାସ୍ ହେଇଗଲା ଆମର ଡିନର, ଡିନର କମ୍ପ୍ଲିଟ୍। ଆଉ ରୁଟି କରା ଗୋଟେ କିଏ ସତେ ବାହାର କରିଛେ ଭଗବାନ, ତାହାକେ ତ ପୁରା ଚପଲ ଖୁଲିକରି ପିଟବାର କଥା। କିଏ ଆବିଷ୍କାର କରିଛେ ସେ ରୁଟି ଯେ। ଆଉ ନିକେ ଏତେ ଟେନସନ୍ ରୁଟି କରା, ମାଇଝି ମାନେ ଆମେ ମାନେ ଜାନିଛୁନ। ଅଟା ଚିଟକ, ରୁଟି ବେଲ, ରୁଟି ସେକ, ଭାତ ଦୁଟା ବସେଇ ଦେଲେ ଅଚିନ୍ତା ଟେନସନ୍ ଫ୍ରି। ଆଉ ଇ ଯେନ୍ ଶୀତ୍ ଦିନେ ନିକେ ଅଟା ଚିଟକିବାଟା ନିକେ ମହାନ ମୁସ୍କିଲର କାମ୍ ଏ ପୁରା। ବେଲେ ଯେ କରୁଛେ ସେ ଜାନୁଛେ। ଖାଏବାର୍ ଲୋକ୍ ତ ଖାଇଦେବା ଆରାମସେ, ବାକି ନିକେ ଇ ରୁଟି କରାଟା ନିକେ ବହୁତ୍ ମୁସ୍କିଲ୍ ଏ ପୁରାପୁରି। ବେଲେ ଇଟା ରାନ୍ଧୁଛୁଁ, ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ଚାଲିଛେ ଆମର୍ ଇଟା, ଆଉ କାଣା, ତରକାରୀ ହେଇଗଲେ ହେଇଗଲା। ବେଲେ ରୁଟି ଆଉ ତରକାରୀ ଖାଏମୁ। ଆଉ ହେଟା ନିକେ ବହୁତ୍ ବଢ଼ିଆ ରୁଟି ମିଲ୍ସି। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଦାଏଲ୍ ବି 20 ଟଙ୍କା ଲେଖା, 20 20 40 ଟଙ୍କା, ଆରୁ ରୁଟି 50 ଟଙ୍କା, ବେଲେ 90 ଟଙ୍କା। 90 ଟଙ୍କା ହେଇଗଲେ ଡିନର୍ ହେଇଯାଉଛେ, ଜଣେ ଆରାମସେ ଖାଇପାରବା। ରୁଟି ଦାଏଲ୍ ଆନ୍ଲ ମନେକର 20 ଟଙ୍କାର, ରୁଟି 10 ଟଙ୍କାର, ତିନ୍ଟା ରୁଟି ଆନ୍ଲେ ବି ନିକେ 30 ଟଙ୍କାର ତମର୍ ଜଣକର୍ ଖାନା ଆରାମସେ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ହେଇଯାଉଛେ। ଏଟା ପାର୍ସଲ ମଗେଇଥିଲୁ ଯେ ଗୋଟେ ପିଲର, ଏଟା ଚାକୁର ସେଟ୍ ଆଉ ଗୋଟେ ଗ୍ଲାସର ସେଟ୍। ଖୋଲ। ଗ୍ଲାସର ସେଟ୍ ତିନ୍ଟା, ଛଅଟା। ଏଇଟା 400 ଟଙ୍କା ଅଛେ, 420 କି କେତେ ଗୋଟେ ହେନ୍ତା ଥିଲା। ତ ଏଇଟା ଛଅଟା ସେଟ୍ ଅଛେ। ଏଇଟା ଆମର୍ ତଲର୍ ଲାଗି, ତଲର୍ ଗ୍ଲାସ୍ ମାନେ ପୁରୁଣା ହେଇଥିଲାନ, ବେଲେ ଏଇଟା ମଗେଇ ଦେଇଛେ। दिखाओ कैसा है। अच्छा है।